Ayalo Yesu kafo ege-ege moinamo we ya eti lo gimami, wenena mau wiyamo gilifi melodo ya linate ki sipiku ya diti nofuna filiga akala komu meleti walo, loto lo gimaito sipiku diti wae. Wato, wenena mau wiyamo ya gilifi meleito, aimola ko Goti lo umunae loto mowalo dito minaito sinidito aimola ko ayalo minaiye. Minaito, sipi ma mika fulito u nofuna muliti utaito, epe ma konidoka ti aito, no yamo satoto oto sipi ma ofaito, oluto dito lumuto iye. Ko lo molo yaleka Yesu nofuna no mulalo kiyana kafo leya wito monimo oto minado o fedaito, eyeti ukani ololoti ya, aiyo, kolofa ne, lato koli gimaito kai melato, Yesu alako lo gimami, seti-muludi you laneyo. Namo ma minowe, koli gimamaneyo, loto lo gimaiye. Lo gimaito, Pita kafo eti lo umami, Wekolao, ona minageto ma no mulalo ano lo nomageto no mulalo monimo minanido enae, loto lo umaiye. Eti lito, ya ano, loto lo umaito, Pita sipikuti lumuto no mulalo monimo Yesu nedo aifa, epe naba imo eyami kafo koli umaito, no lulau lumuto, Wekolao, anelo olo, loto au loto lo umaiye. Ayalo Yesu kafo ana sino loto ukanalo oluto eti limo, koli kikika kefo efema nemo ya nedito kaka lele kiyane, loto lo umaito, lele wai sipiku idaito epe fulitaiye. Ido sipiku minamo we ouni-luni-kani ya umuti eti lo umamo, kamo ona Goti Nalafo le, loti lae. Ido nofuna ya yofototo uto Genesalete mikau o fedato, we momo ebawa yau minamo yate eyetiti, aya we ma ne, loti eyefe loti kolato eba adu nedo-nedo ya ka fulo filiga-filiga ato, wenena neta kiliti minamo muki ya gilimiti amo nedo oti eti lo umamo, neta kilamo yate owo wiyanimo onowalo yako olunawafao, loti wako lo edato, neta kilamo wenena muki ani kafo olamo ya olu faka lo gedaiye.